Dèní nø mvdøng mvman we shvngøt kà svng vyashì ràe wa we mungkà shø̀nlv́m íe. Namaq dvhø̀ Rvwàng kà mvsé ngò we vsvng vl kvt kèní dèjú kèní èbyana shá gvzà oqà íe. Nøngmaq bàn nø information technology wa tø̄ we IT bàn íá mì. IT bàn íá mì dø tiq dvchá nøngmaq letgàì fóng vdá írì shvngbe í nø IT paq zí taqkèní shv̀ngkà tá lón nì we nvnvn vle. Tiqmaq nø shvla we mvshǿl gø íe. Tiqmaq nø màshvla we mvshǿl gø vbáe. Yarì svng tiqmaqí nø vwál mvsháì, shvrv́ng mvràl yv́ng kèní, pvgaq mvsháì yv́ng kèní, tiqmaq nø vmà nì we svng gø mungkàng taq wedø vl mv́nshì we íe. Wervt nø dèní nvmvchvng rì svng mvngú mvyǿng we mungkà nø vshø̀m ciq íe. Nvmlat ciq nø Kristu vduq bòngá mì. Vní ciq wa ciq nø mvdøng mvman we kàdvtotshú mungkàng taq bòngá mì. Vshø̀m nø mvdøng mvman we pvlacè mungkàng taq bø̀nlì wa we rvtø̀ íe wa yashø̀m kà. Namaq nvng mvngú mvyǿnge. Wervt nø yadang vkàng Yesuí kadø shø̀n yà ngà má wa nìnø Mati kàru 24 tot taq chaq dvp shø̀n yà ngà. Angò coqcv́nrì dì ráì nø rvgaq yá mvpèm vlevm we shálv́m mvshvl nø pà íe dè tá shá wa vkàng Yesu svng angò coqcv́nrì í røt yà ngà kvt. 24 tot vbì ciq pvngwà ciq taq yà dø wae. Yesu yvtà ngò nø angmaq svng kagǿí gø namaq svng màshvmàn nvmlv́m rvt nà yashìnøng. Kadø íe wa nì vsvng mvmé nø ngà bø̀ng ríò nø ngà nø Kristu ngàe wa nø vsvng mvmé svng shvmàn bøòe wa shø̀n yà ngà. Yà yv́ng shø̀ nò dø tiq dvchá dèní la information technology kù, internet kù, Facebook kù dvshá ngò we rì taqkèní yà nìla dèní vl rì mvdøng mvman we Kristu pvngwà gø vla mì. Nvmlat pè nø Australia mung Queensland wa tø̄ we rvgaq taq vl we vsvng tiq pè í we Alan John Miller tø̄shì pè í. Ngà nø Kristu ø ngà we vrá èshøk daq ngà. Vyà nø mungkàng díng svng dvshá ngòe wa nø yà nìla tiqpà Sky News taq wedø shvbrá we. Vrá ang nø angcè vní pè vdá we í we ang chø̀mmè nø gúrgúr rò nø Mary Luck wa we tiqmè nvng vl vl nø yamè nø zvng Yesu nvng zv̀n yà ngì we Magdala mè Mari íe. Wervt nø ngà yv̀ng svng lùngò we íe yà. Mungkàng díng svng vnv́nlv́m dø dvshà ngò ngà nø Kristu jø̀ngjǿng ngàe. Wa nø wedø shø̀nshì we tiq gǿ Australia mung taq yà. Yà nìla wedø bò ngà mì. Yalùng gakv̀ng Yesuí yaciq taq shø̀n yà ngà jø̀ngjǿng vhøm ráì we íe. Vní pè wa pè nø Puerto Rico svng, Puerto Rico nø American bàìcàì tì shvlòng múng tiq zàng íò. Weyv́ng kèní í we svng tiq gø í we ang nø Spanish svng íe. José Luis gø tø̄shì we kvt nø Jesus de Miranda gø tø̄shì pè í we. American mung Florida State taqò Miami wamà taq ang nø nògu washì nø Gvray Gvsvng ngò vzú yaq mùnggàng taq shvzø̄ ngì we íe yà nø mùnggàng díng svng tvshá ngòe. Ang nø satellite TV gø ang wá wá tiq lùng washì nø satellite TV taq kèní mùnggàng díng svng Yesu vduq pèí ang mvshøl dvshvng ma nòe. Dèní lá yadø bø̀n we íe lé. Vrá ang kadø wà má wa nìnø ngà nø Yesu ø ngàe, Kristu ø ngàe. Ngàí nø Yesuí shvngøt nò rì mvdvm mvté reng dø shvngøt nòe wa. Yesuí nø vsvng rì kaq kà shvbúng kèní wa shvngøt yà ngà rvt nø vsvng té kaq í mvcéng vyà ngò. Iwe ngàí nø zit nøt kà nvng gvray gvsvng yv́ng kèní iwe tvtan kà rì shvngøt nò we í rvt nø ngàó shvngøt kà nø Yesuí shvngøt nò kà mvdvm vrenge wa. Wervt nø CNN TV poqí ang svng røt nò nø íní nø nà shvngøt kà nø Yesu shvngøt kà mvdvm reng kvt kèní nø nà gø Yesu mvdvm èrenge ma wa a lò kà nø I'm much greater than Jesus a ya. Wedø nøn lvm dø wedø ya. Ngà nø Yesu mvdvm mvté renge wa. Wedø shøn nø zaqshì. We vsvng tiq gø mungkàng taq bòngá mì. Yalùng gakvng Yesu shøn yà ngà kà yadø vhøm we íe. Vrá shø̀m pè wa pè nø Brazil mung, Brazil mung nø American mung tìní tot taq a we mungdàn tiq lùng íe. We mungdàn kaq kèní Henry Cristo wa tø̄shì pè gø ngà gø Kristu øngà we èshøk dakngà. Aya. Nvmlat nø 1971 nøng taq nø ngà nø French svng ang pvnpvn wedø bøn rae le yadø bøn rae wa doyo pè Nostradamus wa pè øngà e wa shøn nø. Mèpvng nø mø̀í nà nø Nostradamus nø mèí nà nø Kristu èí e wa muqlàng kèní èvl dakngà ya nø. Kristu øngà e wa nø mungdø̀ng tang svng dvsha ngòe. Iwe yapè mèpvng svn we nø svmaré rì té luq e wa shø̀n nòe. Wervt nø yapè gø mvdøng mvman we Kristu tiq pè íe. Kristu vduq tiq pè íe. Vrá vbí pè wa pè nø Siberia mung kèní Sergei Torok wa tø̄shì we tiq pè. Ang nø Yesu gwashì we we laq í dv̀ng wa yv̀ng gong gwashì nø mvngbur gø yadv́ngte yv̀ng dø yoshì nò. Ngà nø Kristu øngà e, dvgá rì nø Kristu íe yà nìgvwá wa dø yà we íe, Kristu wa pè nø ngà wa jø̀ngjø̀ng øngà e. Ngà nø vní kvt wa kvt Yesu lashì daqe wa, vkàng Yesuí gø dvshvng yà ngà, shànshér kàru taq gø shø̀n yà ngà, pè nø ngà øngà e, døng dakngà, vyà nø mungkàng díng svng dvshvngshì e wa shø̀n nø. Wedø í nø kvmrì, angkà svng kvmrì nø pvngwà kíng gø dv́ngte, Siberia mung taq luqá mì wa shø̀n nø. Yaní lá bong we yvle e. Vrá pvngwà pè wa pè nø American mung kèní New Mexico State wa state yv̀ng kèní. Iwe tiq pè iwe ang pvng nø Wayne Bent wa tø̄ò pè iwe. Ang nø darì dvgvp nø zvnene vdin svra wa shì ang we tiq pè íe. Iwe mèpvng nø Gvray Gvsvng í we yv̀ng nø svra mè wa shì nà nø Kristu e wa shì wa e gong e yà nø. Kristu øngà e wa yapè gø mungkàng díng svng vkaqshì nø dvsha ngò. Iwe yapè nø masvrerì 15 nøng 16 nøng írì svng dvchap we bv̀nlì gvzá wà we døng bǿà rvt nø American nø zuyaq í ang svng tong rong. Tong 10 nøng tong svng shvkvt bǿà. Wedø nìgø ang rong we tong kèní yahaqshì nø Facebook ku gø dvgø rua rua nø Kristu nø ngà øngà e, tong yv̀ng rong nøng gø ngà nø Kristu nø ngà øngà e, dvgá yv̀ng svng mèdì nøngni ngà kà e taq nøng wa mungkàng díng svng dvsha ngò. Yalòng gvkàng Yesu shø̀n yà ngà kà yadø vhøm ráì we íe. Vrá vchuq pè wa pè nø yapè nø màvl yà ngì, yapè nø vzv̀ng gø shø̀n nò e, Asia mung taq kèní bong yà ngì we. Korea pè Sun Myung Moon wa tø̄ò pè. Iwe yapè nø 2012 nøng September 2 nì taq shì yà ngì màvl yà ngì. Inìgø yapè gø mungkàng díng svng wedø mvdøng mvman we mvshøl shvngøt yà ngì. Ang yadø wa e. 1936 nøng April shvlá 17 ni, Easter angni taq Yesu zon we angni taq shvgùng vjúrøt shø̀ngke. Vkàng Yesuí nà hǿm nà hǿm dakngà nø. Rvgaq tø̀m chot chvng bv̀nlì wá mà dvdangshaq í ráì nàí èwà á mò èvl èvl vyà nø. Mishia vní pè wa pè øngà e wa mungkàng svng dvshvngshì nø. Angí Unification Church tiq nøt tiq mung washì we shvngø̀m re wa we tiq lung Korea mung taq shvzøng yà ngà nø. Angí nø 1971 nøng taq nø American mung høq gø di nø. Angí shvngøt nò we kàí American nø svng wali wala svng yòm yà ngà. Tiq ngà nø Gvray Gvsvngí dèzvr rè le wa nø God bless America wa we kà go zø mò nø. Gvrayí American mung svng ìshøt ìgv̀n laq rvlao wa we kà go zø mò nø. Shvngøt nò weí Kvmnøt taq mvtøng we American rì nø ang kà taq nø ang yv́ng wáshì we svng gø mvmé mùn gø vl yà ngì we yv́ng. Tiqkvt rvtø̀ taq nø Capitol Hill wa we bvhù yv́ng svng American Congressman nø vmvt rì íe o. Vmvt rì shvngbe dvkø̀ mò nø dvrá kó lùng American mung vmvt rì gø taq nø kv́mdv̀ng wa yàngì. Eyv̀ng nøng American mung nø mungkàng díng svng sasana dvzá rò høq mungkà zòng Catholic zòng gaq ang cèn lùng høq vl we mungdàn í we yóm mvàng we í we wedø yóm dvzv́rshì yàngì. Yalùng nø pàrvt íe má wa nø Satan pè jórnung gùn taq kèní wedø di rvt nø vsvng té kaq nø angò kà svng kvm yàngì. Yalùng gø Vkàng Yesuí torø bøshà we Mati kàru taq shø̀n yàngà kà. Wedø ni neyv́ng negv̀m vhøm ràì lùng íe. Nvmvchvng rìe. Vrá vní pv̀n wa pv̀n nø mvdøng mvman we kà dvtotshú bong ràe wa nò. Mati kàru 24 tot 11 ciq taq yadø wae. Vrá mvdøng mvman we kà dvtotshú gø mvmé bong lung nø vsvng mvmé kaq shvmàn bøòe wa tiq kà shø̀n yàngà. Vrá nø 24 ciq lv̀ngpvng yv́ng gø mvdøng mvman we kà dvtotshú bong lung weí lón daq nìnø rvhiqshaq rì svng inìgø shvmànlv́m dv́ngte shálv́m mvshv́r pvrá nvng vtiqrà vtvng angmaqí dvtan na nòe wa nø shø̀ nø. Yakà dø tiqdvchá mvdøng mvman we kà dvtotshú nøngmaq mvrá taq gvzá bongá mì. Media for Christ wae o. Wa we mvdò mìn mung taq vle. Welòng nø Kristu dvpvt shvngkà dvshvngshú mvdò í we. Mvdøng mvman we kà dvtotshú rì svng wa interview waò nø Facebook rvgaq wedø shvbrá we. Namaq ge yv̀ngnøng màtaq kadv́ng gø yv̀ngnønge. Welòng nø tv́ngshaq nøngmaq yashì rà we kà íe. Tiqmè nø Noma ngì wa tø̄shì we vnvm vchv̀ng Lìsú tiqmè íe. Angpè nø Jèhóbò wa tø̄shìe wa. Vsvng í ang svng tø̄ò bø̀ng nø Akùsé wa tø̄shì Akùsé. Í we ang í nø kadø wa má wa nìnø Gvray Gvsvng nø vpè svng yadø wae, kùdø wae, yalùng yadø íe wae, wervt nø vpè nø Gvray kà dvtotshú íe. Wa mungkàng ding shø̀n shvbrá wa. Vrá tiqmè nø Rvwàng gà bya ø ngàe wa we, wemè gø Lìsú tiqmè í, angmè ni Rvwàng í pà íe. Ang nø Asì wa tø̄shì we tiqmè í we. Vzv̀ng bùdó rvgaq Erbagan vjalv́m dv́nshì ke. 14 ni vzv̀ng kaq Gvray Gvsvng í dètan e. Erbagan vjalv́m dv́nshìe, vjú èrøt nao yà e wa. Welùng nø jø̀ngjǿng 14 ni mèpvng nv̀mbùnglì lùng nø wedø vjá we nø mø̀í ò, kukaq svng wedø kadø íe nø tatoq tiq yàng we mø̀í. Welùng svng Gvray Gvsvng í yv́ng shèyv́nge yà nø wedø shø̀ nò. Wedø í we kà dvtotshú nø ong ding wa we gø, sv̀mmung kèní bìdà wa we gø, wùn wáí wa we gø, gvzá bongá nì. Media for Christ wa rì í interview lùng taq mèrø nøngmaq èyv̀ng nì. Welùng nø tv́ngshaq vnv̄nlv́m íe, nvmvchv̀ng íe. Yadø í we mvdøng mvman we kà dvtotshú rì dang gv́m dvtu we Yeremia kàru 27 tot 15 ciq 16 ciq taq yadø vrū yàng. Kà dvtotshú vyá rì nø ngà bø̀ng taq kèní kà dvtot nø Yehowa yadø wae. Wa kà gø mà gø svng yò mè. Ngà yv́ng maq svng dvzv́r gø mà dvzv́r rò. Wervt nø kà dvtotshú vyá kà rì svng kv́m rì nvng. Kà dvtotshú vyá we rì svng nø ngà í shvmvng lv́m íe wa nø. Vkàngpè shø̀n e wa nø Yeremia kàru taq rù yv̀ng. Vrá, dvrá dvshat kàru 18 tot 10 ciq taq gø. Dvgá ní tiq pv̀npv̀n bø̀n lv́m gø̀m la yà ngò rì, mv̀n dan wa rì, shvmè wa nò rì svng nø ngà nǿm shø̀ng e. Werì svng nø ngà í shvmvng lv́m íe wa nø, Gvray Gvsvng shø̀n e wa nø. Shànshér kàru taq yadø rù yàngà. Nvmvchvng rìe. Kà dvtot kà yarì nø, shànshér kàru, kàgvp angshvr rú dv́ng bǿà mèpvng nø vnvr yàngì. Tiq Korinto kàru, 13 tot, shvt ciq kèní dvgø̀ ciq í dòng tàò. Shúngnøt nø kà dvgvp gø màlèvm, kà dvtot kà gø vhøm nø gøm vme. Kàng pv̀npv̀n shø̀nrì gø vnarv̀me. Paqzí gø zøm mvdv̀ng we angni tuq ràe. Kadø íe wani nøngmaqí nø akvt nø tiqmaq wa sháìe. Kà dvtot kà shø̀nì we gø tiqtiqkà wa gø mòe. Wedø ínìgø kø̀mzøp té tøng lùng tuq daq kvt nø ang tot ang ka í rì nø lèvme. Yakà taq èyv̀ng kà dvtot kà gø gøm nø lèvme. Kàng pv̀npv̀n shø̀n ò lùng gø nà rv̀me. Wekvt nø paqzí gø zøm mvdv̀ng yakà nø paqzí wa kà í nø svmaqseng mvshøl dvkà í. Shøn mvyø̄ we nø gvray gvsvng ang mvshøl. Yayv́ng kèní tiqzàng, kuyv́ng kèní tiqzàng, shai lùng gø zøm mvdv̀ng we angni í v̀me wa we kà nø yayv́ng té tøng kø̀mzøp té tøng lùng tuq daq kvt nø dvgárì nø zøm mvdv̀ng vm. Tuq daq kvt nø ang ka í rì shvngbe, ang tot ang ka í rì shvngbe vle v̀me. Wakà nø kàgvp angshvr vrú dv́ng bǿò mè, mèpvng nø kà dvtot kà gø zøm mvdv̀ng vní. Wekvt nø gvray gvsvng kaq svng svmamaqsè kuyv́ng kèní tiqpv̀n yayv́ng kèní tiqpv̀n gvray dv́ng sháò lùng gø zøm mvdv̀ng vní. Pàmvní nø shànshér kàru 66 buk. Kàgvp angli 39 buk kàgvp angshvr 27 buk taq shvngbe gvray shøn mvyø̄ kàrì. Svngzàcè kaq lap mvyø̄ kàrì. Gvray gvsvng svngzàcè kaq gvray gvsvng ang nøt dvtan mvyø̄ kàrì. Shvngbe we yv́ng vrúshà yamì. Wervt nø, werì shvngbe nø lèvme wa kà í. 1 Korintu 13 tot 10 ciq taq. Kø̀mzøp té tøng lùng tuq daq kvt wa kà nø. Yesu vrá láshì daq kvt lùng svng wa we íe welòng shànshér kàru, kàgvp angshvr vrú dv́ng bǿò lùng svng wa wa svra rì tiqmaqí nø pø̄ nòe. Iwe angké kà Heleni kà taq nø chaqdvp kà, kà dvtot kà shvngbe gøm vme shànshér kàru welòng vrú dv́ng bǿò kvt nø gvray gvsvng ò dvtan kà nø weyv́ng kø̀má mì. Wakà íe. Yai we, wervt nø Heleni kà taq nø telios wakà. Telios wakà ang lvjø̀m nø dv́ng bǿà gø̀á mì kø̀má mì wakà íe. Wervt nø mvdv̀m kaq svng rø bǿshà dø tiqdvchá. Kà dvtot kà nø gøm nø vle vme wakà nø welùng gøm vm kvt nø kà dvtot kà vrá mv̀ngman zøm mvdv̀ng vm wa we kà íe. Wervt nø yaciq taq wedø wa í we vkàng Yesu vní kvt wa kvt lashì daq lùng svng tvnuò kà íe lv̀mdø̀m ni la taq nø nøngmaqí nø weni taq mv̀ng kà dvtot kà nø vle vme kàng pv̀npv̀n shø̀n lùng gø weni taq mv̀ng vle vme wa lùng nø welùng mø̀í welùng Yesu vrá lashì daq dang svng shø̀n ò we kà Grik gvt dvgá tiq kà vle welùng nø parousia wa tø̄. Parousia wa kà lv́ng we. Wervt nø angmaq tiqmaq kv́m dø ya Hebru kàru 13 tot 10 ciq taq kø̀mzøp té tøng lùng nø Yesu vrá lashì daq lùng svng lá wa kvt kèní parousia wa kà lv́ng ang. Iwe wedø mvlangò, yayv́ng nø dv́ng bǿà gø̀á mì, gømá mì, wakà langò rvtnø. Yalòng shànshér kàru, kagvp angshv́r buk, vrū dv́ng bǿà kvt nø, Gvray Gvsvng ò kàdvtot kà. Mungkang vsvng tvpvt Gvray Gvsvng ò ang dvtan kà nø, gø̀á mì, gømá mì, lùng svng, wa we íe. Hebru kàru, 1 tot 1 siq taq kàdø wae. Darì vkop vkàng maq svng nø, Gvray nø, kàdvtot shúrì taq kèní mvme kvt mvme dang shø̀n yà mì. Mvme dang kèní shø̀n yà mì. Iwe lv̀ngdø̀m nìla taq nø, angcè wepè taq kèní nøngmaq svng kà shø̀n daqì. Wa shø̀n ò, yalòng ní Yesu svng wa we íe. Wervt nø kagvp angli buk vrū dang bǿà, Yesuí wa we bv̀nlì dang, dvbùshv̀ngkà vbì buk shvngbe taq vrū dang bǿà, dvzv́r buk taq vrū dang bǿà, wekvt nø Yesu angò coqcv́n rìí, shànshér kàru, shvri kàru angpv̀npv̀n shvngbe vrū dang bǿà kvt nø yalòng lv̀ngdø̀m Gvray Gvsvng nø mungkang vsvng kaq kà shø̀n daqì lòng íe. Wervt nø kàdvtot kà nø shvni mvbe akvt gø vl ra dø nøngmaqí dvda mì lòng nø nøngmaqí dvdvm vlé we íe. Shànshér kàru mvcv́nshàì rvtnø, shànshér kàru svng mvrǿì rvtnø, vsvng í shø̀n ò we mvshǿl svng wa vlømshàì, táì, ká mì rvtnø íe. Wervtnø shànshér kàru taq yadø wa kà svng kà rvgvp íní gø nøngmaq nø vshatlv́m íe. Wervtnø 1 Korintu kàru 13 sot 13 siq taq yadø shø̀n nø, kàdvtot kà gø vlé á mì, kàng pv̀npv̀n shø̀n lùng gø màvl á mì, Gvray dang ku yv́ng svmaqcè, yayv́ng svmaqcè, shá lùng gø màvl zøm mvdv̀ng á mì rvtnø, akvt vl we nø wa ílé yayv́ng kvmnøt, vlǿmrà, shúngnøt yadv́ngte wa ngvmshìe. Wa shø̀n yà mì. Kàdvtot kà gø akvt gø vl kvt kèní kàdvtot kà gø yayv́ng mvba, dvba nàí. Weyv́ng màba. Kvmnøt, vlǿmnøt, shúngnøt yadv́ngte wa nøngmaqí nø cv̄n ràe wa nø, chaq dvp wedø vrū yà ngà. Wervt nø Gvray Gvsvng rvgaq tø̀m vsvng kaq shø̀n we kà, kàdvtot kà, pv́ng kà cø dò we nø, nøngmaqí shvngbe shà nø, dvtan kàru 20 2 tot, 18 ciq kèní 19 ciq, ìdùng taq yadø vrū yà ngà. Kàru yalùng, kàdvtot kàrì, táò vsvng rì kaq, ngàí yadø dvshat nòe. Kàdvtot kàrì taq rá mò we, kàgǿ vl nìgø, kàru yalùng taq vrūshaq í we zø̀nlì rì, Gvrayí wegǿ mvdv̀mø hapmà daqòe. Kàdvtot kà, kàru yalùng, ang kàrì taq kèní tiq gǿgǿí lá we nò nìnø, kàru yalùng taq vrūshaq í we gø̀nshaq shǿngtø̀ng kèní gø, shànshér wá mà kèní gø, angò wál svng, Gvrayí gø wetnàlv́m íe. Wa kàí, Gvray Gvsvng kàdvtot kà, pvngkà cøt yà ngà. Weyv́ng kèní mv̀ng mv́n, Gvray Gvsvng nø kà mvshø̀n bǿì. Nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ dvpvt, tiq gǿ nø tiq gǿ ó byvt dvna dang nvng ceng we. Tiq rvp vsvng svng shvngøt dvtu kà, tiq shvngø̀mré svng shvngøt dvtu we kà, tiq dvcì svng shvngøt dvtu we kà, tiq mungdv̀n dvpvt Gvray mungkà nø, shànshér kàru vchuqcé, chuqbuk yabuk taq shvngbe vrūshaq yà mì. Wervt nø dèní lá nø nøngmaq svng nø, shànshér kàru yabuk taq kèní nøngmaq svng Gvray kà shø̀n we. Akvt gø kàdvtot we wedø akvt kèní shànshér kàru yabuk zǿm mvdv̀ng á mì. Gvray kàdvtot gǿ svng røtshì dv̀ng íe. Inìgø Gvray Gvsvng kàdvtot ne wa yarì nø, mvdǿng mvman we pvlàcè shø̄ we vsvng té í rvtnø, angmaqí dvtot nò kà nø, í rá dø táshì nìgø, lv̀ngpv̄ng yv̀ng nò, léò lùng lø mòe. Wedø í rvtnø, yalùng íe mvdø̀ng mvdaq shànshér kàru taq shø̀n shø̀n lin lin, yadø shø̀n yà ngà kà nø, nøngmaq yawá wa dø, dvdvmlv́m kà mø̀í. Gvray Gvsvng kàdvtot shaq shú ǿngàe wa yarì. Toti làngí gø, zùpv̀ng dang tvrà, Shø̀ngrv́n yà mø wa lòng ètòn bø shà. Welòng gø shànshér kàru taq nø English a nø extra biblical revelation wa lòng. Shànshér kàru taq kèní shènvng gvray dvtan kà íe wa kà íe. Zupvng dang wa nìgø shànshér kàru taq zupvng dang vle wa nìgø mvtí mvnì rú shà íe. Kàdvtot kà mvdøng mvman we kàdvtot shúrì yv́ng svng dì nø røtnì kvtkèní nø shànshér kàru yà buk svng mvtí mvlv́n nà íe. Wedø rvtnø nøngmaq gvzá yashì rà e nvmvchvng rì. Í dø dvtot nò nìgø shànshér kàru yà yv́ng kèní pvngkà cøt bøà rvtnø. Weyv́ng kèní tiq dvtvng kàdvtot shúrø mònggàng vmà lani. Wervtnø nøngmaq í vtv́ngshaq tabyo dø gvzá mvdaq dø mòngkà dvshvngá nò we tiq gø svng dø. Vløt ràì, ang taq nø døngman we gvray gvsvng pvlacè. Vl vsvng í mè døngman ang í kó mòngkà nø døngman we pvlacè taq kèní kó we íe má wa vløt ràe. Wa nø shø̀ nò. Í we dèní lá nøngmaq mvrel taq nø. Wedø mø̀í. Nøngmaq té wa nø vlu vlang ré rì nø. Dvgòng vl we tiq gø í koqaq nò nìnø ang nø jø̀mlè gá cv́ngshì vsvng íe má, vyvp dø shvngøt nò we íe má, gø̀maq màjepshà. Tadv̀ng wàí, namaq nø nàmì jí e wà nøngò, nàmì jí e svng í koqaq nò kvtkèní nø vshór dv̀ng wàí. Vrá vní taq nø kàshøn jang vsvng. Kàshøn lìgò ngí koqaq nò nìnø íe lv́n dv̀ng wàì nø mvngvt zìdv̀ng tadv̀ng wàì nø kv́m gvkv́m dv̀ng wàì. Yalùng nøngmaq yashì ràe. Yadø wàì kvtkèní nø dvzv́r Yohaní dèshat yv̀ngshà dø pvlacè svng màlǿtnì. Táì dv́ngte vtó dv̀ng kv́m dv̀ng wàì lùng wàì kvtkèní nø nøngmaq íe le bø íe tvrà màn bø íe nø mvtv̀ng íe. Wervtnø nøngmaq nø dvzv́r kàru 17 tot taq shø̀ nò we Beria vsvngrì taq kèní nøngmaq cv́nshì rà. Yayv́ng 17 tot 11 ciq taq yadø shø̀ nò le. Beria vsvngrì nø Tesalonirì mvdv̀m mø nøt zet ne. Kadø íe wani angmaq nø shòshò wa nø ni mùngkà svng vtōshì nø Poloí shø̀ nò we kà dèng mvdèng wa shànshér kàru taq ni vrv̀m dvdø mòe wa. Yayv́ng wani nø Tesalonirì nø nyaqe mvzek. Wa nøngmaq nø tekteni Tesaloni vsvngrì dø í dv̀ng wae. Jòm jòm ma dvk gvma dvk shaqkv́m dv̀ng wae. Cv́n dv̀ng wae. Iwe Beria shvngø̀mré rì nø wedø mø̀í. Dvzv́r Polo nø tv́ngshaq mvdaq we svra gvbà íe. Parisi mvdv̀m Parisi øngà e wa Yesu dang gvray gvsvng dang angí nø mvtí mvnìshá we svra gvbà tiq pè í kó nìgø. Dvzv́r Polo í kó lùng nø shànshér kàru taq vbung we má wa. Ni vrv̀m dvdø mòe wa shø̀. We lùng dø tiq dvcha nøngmaq nø. Wa ràe. Nvmlat nø mùngkà í dv́ngte shòshò wa tàò. Vní nø dvdø mè. Nøng na namaq gø mùngkà shvngøt nò rì nø gvza gvza kà shøn mvdaq dø jang rì shø̀ nò nì gø ètá nøng. Inìgø kv́m dv̀ng we wa nøng shànshér kàru taq. Angí shø̀ nò we mvshøl lùng nø vbung màvbung wa lùng. Dvtøp ràe wa nø shànshér kàru taq nøngmaq svng shvngøt shà íe. Nø mvchvng rìe. Mùngkà svng vyvp dø shvngøt nò ma, mø̀í ni wet nò ma wa lùng nøngmaq. Ìkà dvgvp í ni wa dvtøp ràe. Kà shvbung nø Dvdin gong mvdòí shvngøt nò we tiqkà. Hebru kàru 10 tot 10 ciq kèní 12 ciq taq yadø wae. Vkàng Yesuí nø tiqkvt ní røt wa nøngmaq mvrà nø shø̀rshv́ng èwaqà bøsha wa shø̀ nò kà vlèò. Welø̀m nø dèngè, weciq nø dàí dèngè. Darì dvgvp nø Vsvng mvrà shvma vlv́m tiqkvt nø tiq gǿí mvrà wà bǿà kvt nø ránvng wà tiq gø yv̀ng tiq gø we dø shat nò nø ang shvwí shvró ngò we mvrà shvma yà ngà. Kadv́ng kvt nà lé bǿà ni kadv́ng gø shvt ràe we, wedø wá mvrà a mì Vkàng Yesuí nøngmaq mvrà køt kø̀m dø shø̀rshv́ng Nøngmaq mvrà nø èrì yà bøsha. Iwe angmaqí shànshér kàru taq shvngøt kà svng we nò nø. Yasiq nø dèmì gø shànshér kàru taq shvngøt kà svng we nò lùng nø. Yesuí ni nø shø̀rshvng nøngmaq shì ni. Wàlv́m mvrà nø dèshvng a bøsha mèrùng welùng mvrà èwaq a bøsha rvt nø. Mvrà chv́ngshì mvrà. Mvrà nà chv́ngshì kvt kèní Yesu svng mè nà lǿmshì we íe. Nà nø mvrà vle wa nà dèdvmshì kvt kèní nà dèmvrà vsvng èwashì we íe. Yesu nø to nà mvrà svng èlúà bǿì. Wa nø shvngøt nò. Yalùng nø patot mvjò we toshì. Tvtan kàru. 22 tot 19 ciq taq shø̀m bøa dø tiq chvcha. Tiq dø tiq gǿ gǿí kà tvtot kà yalùng svng wet nò kvt kèní nø. Angò wal svng muqlàng taq lvm ang wet nà lvm íe wa dø tiq chvcha. Mvrà vchv́ngshì ràe wa lùng màò. Màchà ngò rvt nø. Angmaq ò wal svng nø gvray gvsvng í wet nà daqòe. Eyv̀ng nønge tiq Yohan kàru dø 1 tot 9 ciq taq gvya dø wa. Nøngmaq nø nøngmaq mvrà chv́ngshàì kvt kèní nø a ngí nøngmaq mvrà èchot nàì nø nøngmaq mvdøng mvmán rì shvngbe a ngí dvshvng a lvm gvray nø kv́mv́m mvrv̀m nø døngman pè íe wa ro we mø̀í. Weyv́ng nø nøngmaq mvrà chv́ngshì ràì ma. Pàwálv́m nøngmaq mvrà chv́ngshì rà ma Yesu shø̀rshvng nøngmaq mvrà waq bø kèní pàwálv́m nøngmaq mvrà chv́ngshì ràì ma wa nìnø. Nøngmaq nø mvshì dv́m tènø mvrà wá yà we, mvrà wá laq yà vl we, shàgúng taq cónshàì we. Wervt nø, nøngmaq nø weni weni tiq lvbv́n nø tiq bv́n vleshàì lòng vchv́ngshì ràì. Vchv́ngshì mvrà wa lòng nø shànshér kàru taq màá. Wervt nø yasiq angmaq í we nò we íe. Wervt nø angmaq nø mvdøng mvman we pvlacè taq kèní mungkà shvngø nò rì nø. Døngman me we pvlacè í ra dø shvmvtshì taq gvzà jang rì íe. Wervt nø mvsháò vsvng rì nø kv́mdøng lvwa dø wedø tiqdang wa shvngø nò we tiqmaq nø màò. Yadø í rì svng nøngmaq vyashì ràe, nvm vchvng rì íe. Pàkú kàru 5 tot 16 ciq taq wa nìnø. Namaq dì daq daq mvrà nà chv́ngshì nø taq tvle jù nà røt nà kènøng yayv́ng pvwà mvrà chv́ngshì rà. Dvgá yv́ng gø gvzà vle. Werì. Taq. Shaqdvp shø̀ nò kà svng mvrà chv́ngshì mvrà wa dvdin gvng pvdòí nø shvngø nò lùng nø. Angmaqí shànshér kàru svng. Vleò we íe angmaq nø. Mvdøng mvman we pvlacè taq kèní mungkà shvngøt nò rì rvt nø vyashì ràe. Vrá tiqmaq í nø, Epesu kàru 2 tot 8 ciq taq. Namaq nø kv́mnøt taq kèní jejuí gønshaq èlón bøshà we íe. Wàò bv̀nlì taq kèní mø̀í lùng láng láng ngò nø tiqmaq í kadø kó ma wa nìnø. Nøngmaq nø jejú í pà gà wa dv̀ngshaq í yà mì. Jejú wa lùng taq nø nøngmaq zømdv̀ng í rì shvngbe zv̀n nø, zayv̀ng dvbán lv́m lùng gø zv̀n nø, jagv̀m sòng røt lón lv́m lùng gø zv̀n nø. Wervt nø kv́m wa kv́m dv̀ng í jejú lón bøshà we nø jú røt shìmrà wa shvngøt ò we tiqmaq vle le. Vzà nøn lv́m vle. Shànshér kàru taq kadø wa. Mati kàru 7 tot, 7 ciq, 8 ciq vdùng taq Vkàng Yesu Gvray í, èrøtshìnøng. Røt gǿí nø lon nø, lao gǿí nø la lon lv́m íe, bv̀ngkà vkok ngò gǿ svng nø taq nà lv́m íe. Wa kà nø, namaq zǿm mèdv̀ng nøng rì èrøtshìnøng wa kà íe. Yarì í wa dø mèrøtshìnøng, røtshì mvrà, jejú taq vbá mì wa kà mø. Yalòng nø gvzà dvkaq we mvshøng í vnvm shvng rìe. We mvdv̀m mø Yohan kàru 14 tot 13 ciq kèní 14 ciq vdùng taq Vkàng Yesuí nì yadø shø̀n yà. Vpè nø ngà taq kèní ngø̀r dvgòng lónlv́m dvpvt namaq kapà èrøtnøng nìgø wepv̀n wa daqìe. Namaq kapà èshø̀ngnøng nìgø wepv̀n èrøtshìnøng vnø welòng èwa daqìe, èwa daqnønge wa Vkàng Yesuí. Chaq dvpchø̀n yà. Vrá, 1 Tesaloniya kàru 5 tot 17 ciq taq gø. Yalòng nø shànshér kàru taq gø mvtø vdvng we tiq ciq íe. Mànár nár vjò èrøtnøng. Why? Yakà svng nø angmaqí chvt dvchvng dvda mò nø. Jejú lón bøshà we nø júrøt mvrá wa shvngø nò. Mvrà chv́ngshì mvrà wa shvngø rvt nø yalòng mv̀ng mvshøl shvlá í dá rìé wa nø mènmung nøngmaq nø mvchvng rì gø røt wa mì. Dvgá mung rì gø wedø mvdøng mvman we mvshøl svng vtō nø dønjøng nø wedø ngà kàngkè mvrà wang nø gø chv́ngshì mvrà kvt kèní gvzà shvlá shvlá ni we mvdò svng mv̀ngkè saqshì lùng nø shvlá lé yà nø wedø tvsaqshì we svng gvzà vla mì. Angmaq nø vmv́nglv́m mvdò svng tvsaqshì we vmv̀ngshashì. Wervt nø gvzà vyashì ràe. Wervt nø yadø írì svng pvgaq shálv́m dvpvt nø Gvray yv́ng kèní zet nø røtshì ràe. Yaku kàru 1 tot 5 ciq taq namaq tvhø̀ taq zet nø mvluq we tiq gø gø vl kèní nø lá røtshì. Gvray yv́ng svng pí dàòe. Gvray nø màngv́nshaq lv̀ngshò nø ni zi pè íe. Wervt nø namaq èrøtshì nøng rì angí èzi daq nønge wa nø shø̀n yà ngì. Wervt nø yadø tvkaq we mvshøl shànshér kàru nvng màbung we mvshøl svng pvgaq shálv́m dvpvt vwál shálv́m dvpvt nø tiq shànshér kàru rø ràe. Vní Gvray Gvsvng kaq vjú shvløtshì ràe. Iwe mànálv́m dvpvt nø nøngmaqí kagǿí mùngkà kó we táì nìgø, kadv́ngte reng we kà táì nìgø, vsvngrì kà dvtot le wa kà táì nìgø, Beria shvngø̀mré taq shvbungshàí. Mùngkà nø shòshò wa táì í nìgø, kó gǿí shø̀n nò lùng nø shànshér kàru nvng vtøp mèma, shànshér kàru taq shvngøt kà kèní yvp mèma wa dvtøp ràe. Wervt nø nøngmaq shvngbe gø Beria shvngø̀mré taq kèní cv̄nshàí wvng nø kà dvtøp mòe.